Ɛke le yɛ main conference room. Ɛke le main conference room. Main conference room. Ah, okay. But ECG light wɔ bo zo a bɛbazɔ. Ah, okay. Yɛbanea ye zɛhae ala bɔbɔ. Main conference. Ɛke le kpole kpalɛ o. Kpalɛ kpalɛ, ɔfa menli 700. 700. Yes. Ɛke yɛ last week. Yɛ na maa Nzemama mɔɔ ala, Nzemama mɔɔ le kɛ bɛ corporate social responsibility. Menli mɔɔ bɛkpomgba ninyɛne, bɛsukoa adepam, hairdressing, bɛmaa bɛ certificate, menli mɔɔ bɛyɛ poultry farm nee saa mɔ. Gyima dɔɔnwo bɛlile ɛke, ɛke bɛayɛ. Na, kɛ bɛfɛlɛ ye, Egya Aban, menwu kɛ debie biala mɔɔ bɛyɛ wɔ ɛke zɛ la, bɛ use manga ngome ala a bɛfa bɛyɛ a. Manga. Okay, yɛngulo kɛ yɛbaminli yɛ Nzema, kɛ bɛfɛlɛ ye, yɛ maamulɛ ne ati, yɛmaa bɛ use kampɔne ngome. Yemɔti a hotel duma yemɔ a le Manga. Manga. But ɛnee cement a, ɛwɔ ɛbɔ ɛbɔ, yemɔti a bɛyɛ. Bɛyɛ Maaha, Maaha la. Aha. Kile nu maa mende ɔ bo. Because menze Maaha, Maaha, Maaha. Na menwu kɛ manga mɔɔ bɛfa bɛyɛ la, na menea nu koko kɛ manga ngome. Manga. Ɔ, Awurade. Nzema yɛlɛ ninyɛne o. Yes. Yɛtoa zolɛ. Maa ɛfɛ. Down. 10 up, 10 down. Yemɔti 20 rooms on one block. Yemɔti yɛda mɔɔ yɛfɛlɛ 20 in one, anaa Mina block. Ah, Mina block. Mina block, anaa 20 in one. Hi. 10 wɔ aze, yɛɛ 10 wɔ anwuma. Yɛɛ ɛke a le ngakula mɔ swimming pool nee ngakula mɔ ɛleka mɔɔ bɛba a, yɛyɛ bɛ bouncy castle nee ɔsa zo, yɛmaa ngakula mɔ bɛdi bɛ nwɔhoa. Yɛmaa bɛ popcorn nee, you know, popcorn nee biebie, kɛnlɛma. Oh. Na ɛke yɛ ahomeka, ɛke yɛ ahomeka, ɛke yɛ ahomeka. Na ɛke yɛ ahomeka. Ɛke a le yɛ presidential suite. Ah, ni ɛka fam? Ɛke a le yɛ presidential area, yemɔ yɛ. Ɛke a le presidential area. Main presidential suite ne mɔɔ di kan la. Ɛke a le six bedrooms. Ɛke a le six bedrooms. Six bedrooms, yeah. Okay. Six bedrooms. Okay. Ɔde mɔɔ ne swimming pool. A fountain. Okay. Yeah. Okay. Na ɛleka mɔɔ yɛwolo bɔbɔ mɔɔ, Aban, ɛke yɛ ahomeka kpalɛ. Yeah. Ɛleka biala yɛ ahomeka. Yeah. Ei. Egya Aban, bɛbɔ gyima o. Workers mɔ biala bɛlɛyɛ gyima. Ah, bɛyɛ gyima. Ah, kronka bɛlɛsi ɛke ne. Hey. Oh. Ɛke ɛkola ɛfa ɛyɛ party. Ah, ɛke. Private parties, anaa ɛke zɛhae ne. Anaa night club. You know, yɛfa yɛyɛ mini conference. Multi-purpose center. Ah. Okay. Ɛke yɛ ahomeka, ɛke yɛ ahomeka, ɛke yɛ ahomeka, ɛke yɛ ahomeka, ɛke yɛ ahomeka. Ɛnee ɛke ne yɛɛ yɛgua zo yɛlɛyɛ la. Ɔ nwo, azua fofolɛ mɔɔ ɛda fɔlɔ mɔɔ ɔlɛmaa yɛ Maaha yɛlɛsi la. Okay, fofolɛ, fofolɛ. Fofolɛ mɔɔ, yemɔ. Ɛke zɛhae ne mɔɔ bɛtɛhyɛle ɔ bo. Yɛ bɛgua zolɛ. Aha. Yemɔ yɛgua zolɛ ɛke. Ɛkpondɛ ɛleka biala wɔ adoti. Aleɛ o, debie biala mɔɔ ɛkpondɛ la, bɔ mɔdenle na bɛla Maaha. Na ninyɛne mgbalɛ wɔ ɛke zɛhae ne. Ɛba noko a workers mɔ bɛbanyia alagye bɛaziezie wɔ, bɛamaa ɛ nye alie, na amaa kenle fofolɛ wɔahola wɔayɛ nzɔne. Wɔakpala bɛ. Yɛgua zolɛ. Ɛhye yɛlɛdo zo. Fire extinguisher ne ko. Ah, fire extinguisher bie. Yɛlɛkɔ rounds la. Okay. Ah, okay. Ah, okay. 6 kg ne. Ah, okay, okay. At vantage points. Ah, okay, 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 okay. Okay. Na ɛke zɛhae volley, volley? Tennis court. Tennis court, tennis court. Na ɛyɛ a yɛlɛfa yɛayɛ program. Program. Ah, mɔɔ le kɛ duzu program zɛhae? Reception. Reception. Okay, okay. Birthday party reception. Ah, okay. Na ɛhye noko ɛ? Yɛkɔ ɛkɛ ne. Ah, ɛke yɛ main restaurant. Ah, okay, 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 main restaurant. Main restaurant. Okay. Awono restaurant. Ah, Awono restaurant, menwu ye. Ah, okay. Restaurant ko, yɛlɛ nsa. Ah. Okay. Yɛdwu bieko. Yɛlɛwolo ɛleka fofolɛ. Na ɛke a le Awono restaurant. Restaurant, yeah. Okay. Ɔ bo ne a le washrooms. Ah, okay. Yoo. Afternoon. Ɔte sɛ? Staff mɔ bie. Okay. Robert, yeah. Aha, Maaha Beach. Bɛ restaurant ko. Yɛwolo nu ala. Na ɛke, sɛ ɔkɔfa menli 100. Menli 100. Menli ngoko 100. Yes. Yɛ ɔfɔ. Hey. Ɔle debie kpole. Ɔle debie kpole nu a yɛlɛwolo la. Mese ɛkpondɛ aleɛ wɔali, ɛyɛ program, ɛyɛ nzɔ biala, bɛla Maaha, mmakɔ ɛleka biala. Okay. Bɛla Maaha, mmakɔ ɛleka biala. Na Maaha Beach, bɛlɛ ninyɛne dɔɔnwo ne ala bɛfa bɛbɛlɛ wɔ. Na sɛ ɛba noko a, bɛ workers mɔ, bɛdabɛ noko bɛyɛ ready kɛ bɛbasɛvo wɔ. Bɛbamaa wɔ debie kpalɛ. Bɛbado bɛ bo aze bɛ nee wɔ adendɛ. Na bɛaziezie wɔ amaa kenle fofolɛ wɔahola wɔanyia zolɛ ne wɔakpo bɛ bo zo. Yɛgua zolɛ, yɛlɛnea. Oh. Ninyɛne. Maaha nye dua yɛ la. Ninyɛne mgbalɛ wɔ ɛleka. Bɛla ɛke zɛhae ne bɛla lie ɛ nye, mediema. Ɛdeɛ wo yɔ. Muhu mu. Kɔnkɔ bɛta ne ha ne. Ɔtɔmɔ ɛka bɔlɛ okay. Ɛleka mɔɔ yɛlɛkɔ la le ni ɛka zɛhae? Laundry. Laundry. Okay. Laundry. Ah, okay. Laundry a yɛlɛwolo la. Ɛhɛe. Okay. Ah, okay. Maaha Laundry. Okay. Oh, debie kɛnlɛma. Ɛhɛe, yɛ laundry, yɛ laundry ne yɛ. Ah, yɛ mɛ. Latest equipment. Ɛke ninyɛne, ninyɛne, ninyɛne. Yɛ ninyɛne fofolɛ fofolɛ, machines fofolɛ fofolɛ ngome a wɔ ɛke zɛhae a. Ninyɛne mɔɔ gua nu amɔ. Yɛ ti ka bɛlɛba ne. Menwu ye, menwu ye, ninyɛne mgbalɛ ngome. Na ɛke zɛhae, okay, Maaha ala a ɛbanwu zɛhae deɛ. Yes. Only Maaha. Maaha ngome ala a ɛbanwu zɛhae ninyɛne kɛnlɛma. Ɛnrɛnwu ye wɔ ɛleka biala. Ɛnrɛnwu ye wɔ ɛleka biala. Maaha, ninyɛne wɔ ɛke. Yeah.